بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen aytma d yessetma, merḥba yes-wen i usayes-nnun Tifawt n wulawen. Asayes-nna d-ittawin yid-s tifawin nna yessaddan tudert-nneɣ, tessadda ɣif-nneɣ, in ca Allah, laxira-nneɣ. Taseddit n wass-a ad t-id-nawi xef ikram ḍḍif. Imcen deg-a ad nthella i unebyi nna ɣur-t iteddun. Ad ken-aǧǧeɣ d lfaqarat n tseddit, nɛawed, in ca Allah, ad nawi awal dɣinit. A weddi, ẓriɣ n xali Ḥasan ɣimin s yemmi. Ur akk riɣ ay iẓer. Hat inebgi n Ṛebbi ayen. Ass n bjin zik d wass-a, illa inegra-tsen, iǧu mxalaf. Libtisama dat ki n dur xaṭer adday-d iddu unebyi. Areḥḥeb n unebyi, ya lḥajt nna imeqqur, neɣ isbayen ddin-nneɣ. Ma id ittini ddin, matalan, lmawqif n ddin, dɣi, matalan, itnaqqes, yeɛni, tannaɣ n tinnubya, ḍḍahira. Ikram ḍḍif, ad nthella i unebyi, zi laxlaq nna xef iweṣṣa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iweṣṣa ɣif-s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Max allig ixater lmes'ala n ikram ḍḍif ɣer Mulana ɛezza wa jella? Leḥqac zi lumuṛ nna ibennun lɛalaqat inger midden i lmujtamaɛ. Ṛebbi ɛezza wa jella ira zi lɛibad-nnes ad ṭṭɛnan la i liman-nsen, wala i laxlaq-nsen, wala i lmuɛamalat-nsen. Idda-d Ṛebbi ɛezza wa jella yiwi-d ddin n lislam, ḥma akka ad isṭṭɛna ssulukat-nneɣ, d laxlaq-nneɣ, d lmuɛamalat-nneɣ. Ikram ḍḍif zi laxlaq nna xef iweṣṣa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, leḥqac da ǧǧmaɛ inger midden, leḥqac da degga lɛalaqat inger midden, leḥqac da tḥeqqaq ttaɛawun inger midden, d ttaɛawun ya lḥajt nna imeqqur ɣer Mulana ɛezza wa jell. Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam isbayen-aɣ bi anna hatin tella ya lɛalaqa inger liman nna yellan deg wulawen-nneɣ d ikram ḍḍif. Wenna yettamen s Mulana ɛezza wa jella, labudda ad ɣur-s yili lxuluq-ad, ad issemɣur s unebyi. Da yettini Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Wenna yettamen s Mulana ɛezza wa jella, bi annahu netta i t-id-ixelqen, netta i t-id-iṭṭerẓaqen, netta i s-ittakan, iwa labedda ad dis yili lxuluq-ad n mi, lxuluq n ad ithella i unebyi mec t-id-iqsed. Leḥqac adday tthellad i unebyi-c, hatin tcid ya licara i Mulana ɛezza wa jella bi anna hatin tumend is. Bi anna hatin tessemɣurt yan unebyi nna ɣur-c d-iddan, issemɣur-is Ṛebbi ɛezza wa jella, tessemɣurd is awd ččik. Rix ad d-awix yat lqist zi lḥayat n lanbiya, imazan n Mulana ɛezza wa jella, nihna i d-iyan lqudwa-nneɣ, nihna i da nttabaɛ i lafɛayel-nsen, ḥma-k ad iṭṭɛna ddin-nneɣ, ad iṭṭɛna tudert-nneɣ, ad ṭṭɛna laxira-nneɣ. Ǧra i Sidna Ibrahim, ɛalayhi wa ɛala nabiyyina afḍal ṣṣalat wa azka tteslim. Yiwi-t-id Mulana ɛezza wa jella i Lqur'an Lkarim, lli ɣur-s ddan lmalaika, yin-d ɣur-s inebyawen, ur hen-issin. Wa maɛa dalik, icekcem-hen, iṛeḥḥeb issen, ithella deg-sen, ikrem-hen. Da yettini Mulana subḥanahu wa taɛala: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فراغ إلى أهله. Lli d-kecmen lmalaika, yin-d inebyawen ɣer Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam, waxxa ur hen-issin, iṛeḥḥeb issen, ifreḥ issen, iddu ɣer lahl-nnes, iddu ɣer tmeṭṭut-nnes, yameẓ yan uzyir nna iqwan, iɣers-as ad iṛeḥḥeb, ad ithella i yinebyawen nna ur issin. Aya-d d aɣ-isbayan bi anna lmes'ala n ikram ḍḍif ya lḥajt nna imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ya lḥajt nna xf iweṣṣa Ṛebbi عز وجل, iweṣṣa ɣif-s Nnbi صلى الله عليه وسلم, weṣṣan ɣif-s kull anbiya, laḥqac linsan da yettekram ḍḍif, da yettefraḥ s unebyi, hatin issen bi anna hatin lbaraka da tettmun d unebyi-nna. Laḥqac Ṛebbi عز وجل da d-ittawi lbaraka d unebyi. Ayenna yečča unebyi ur iḍaɛ, da t-ixellef Mulana سبحانه وتعالى. Laḥqac tɛawent, laḥqac iḥdajja unebyi-nna nna ɣur-c d-iddan, iḥdajja a ɣur-c d-iddu, a ɣur-c ins, neɣ d a ɣur-c ičč imecli, neɣ d a ɣur-c ičč imensi, terḥebd is-s, tɛawent-t, tḥeqqeqd yan ttaɛawun ingr-ac d yukḍnin nna iḥdajjan. Ṛebbi عز وجل ur da ac-iḍeyyeɛ ayenna tenfeqd, wa innama Ṛebbi سبحانه وتعالى da ac-d-ixellef kull umur-is. إكرام الضيف, ad nethella y unebyi, ay aytma d istma, ya lḥajt nna imeqqur ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Ad neddu ad nannay ya lmeched ttemtili, nɛid إن شاء الله تعالى ad ncemmel awal-nnex xf lḥelqa-yad n ikram ḍḍif. Kif dar-s tgam? Iwa mezyan, ɛad ifulki a sidi, ma ɣika nna k-illa. Wa nniɣ-ak a weddi. Cuf, cuf. Wi, ɣir yak labas? A weddi, ẓrix-nn xali Ḥasan ɣer imi n tgemmi. Wa ha-k ar ixizzir. Ukan zeɛma ma gis illan? Hati mya ur gis illi. Wa ɣinna aɣ t-id tesmunt, ixeṣṣa-k ad as-tesnut, a t-tqabelt. Hati anebgi n Ṛebbi ayan. Ixeṣṣa-k a t-tawit, tethellat gis. Hati gis lajer igguten. A weddi, ḥetta mya ur gis illi. Dɣik ur dari ma yesker. Ḥetta ma yecta ur illi, ixeṣṣa-k ma ɣik. Ma k-yaɣen lliɣ a tswingimt ɣ mas larzaq? Hati Ṛebbi a ten-ibḍan. Acki-nn dari s tgemmi, rad iniɣ i inna a awen-tsujad ma tectam, kiyyi ula netta. Awa ɣad nili g lajer-ad. Hakka a weddi, ṣṣefḥa bayna. Hati ɣik-ann ifulki. Awa ɣik-ann a teskert. Ma f izayd lli nga adjaren? Yak ur nfeɛax-k tenfeɛt-i. Tizi nna tuckit, sduqqer-nn. Hati tigemmi-nnun ayan. Iwa a weddi, a sik Ṛebbi iɛawen-k. Iwa yallah, yallah, han dar-s kcem xal-k Ḥasan. Yallah. Ṣaḥit, ayenna d-iwin midden-ad y lmeched ttemtili, fiɛlan illa ɣur-x lmesala-yad nna bnadem ur da ittiri anebyi a ɣur-s d-iddu. Hi tannay da zi-s ireggel, iqder unebyi a ɣur-c d-iddu, qa isduqqer-d ac, terẓemd zeg ufella, tannayd inebyawen ddan-d ɣur-c, tyid ammi ur tellid y iɣrem, neɣ da tannayd at nuqmu lbab, ur da teddud ɣer taddart kul, neɣ d as-tinit i tmeṭṭuṭ a tini-as isafer uryaz. Ayad kul zi lmaḍahir nna ur iẓil, nna ɣur-x illan, للأسف الشديد, aɣul ar ttɛeddun ɣur-x. Max? Laḥqac llan yitsen midden da ttinin bi anna anebyi da ɣur-c iddu, hatin yedda-d ɣur-c lmeṣruf wayaḍ, ixeṣṣa ad as-yid učči nna iɛeddan, ixeṣṣa ad as-jjujed ya lmakla nna ittnasaben, iɛayd uyad iẓẓay ɣur-x. D uyad hah, ur iẓil walu. Max? Yujja-yax a nreggel zi inebyawen, nna y illa ya lxir axatar, nna y illa ya lbaraka taxatart, da ɣur-c ikcem unebyi, hatin da ɣur-c tekcem lbaraka. Taddart nna ɣur da teddun inebyawen, hatin taddart nna ur telli lbaraka. Lbaraka tella g unna ččan inebyawen. Rebbi عز وجل da t-id-ixellef. Walihada, ttakelluf-nnex, adday da nettkellaf, adday da nessasay ixfawen-nnex ayenna mi ur nɣi ḥma-k ad t-id nawi i yan unebyi, da ɣur-x itɛayad unebyi iẓẓay. Walakin Rebbi عز وجل ad ur iri ayad. A ɣur-i d-iddu unebyi, ad as-cex ayenna jjujtex i ixf-inu d warraw-inu. Amma ad kkerx ad zzayadx lmakla tayaḍ, neɣ da zzayadx lmeṣruf wayaḍ, ayad da iẓẓiẓiy, da isxṣar lɛalaqa-yad nna imeqqur ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Lefraḥit n unebyi, ntehi d iyan lasas n إكرام الضيف, n ikram anebyi. Hiya ad teṭṣed deg wudem-ns, ad tbayen بأن iɛjeb-ac lḥal, leḥqac ikcem-d ɣur-c taddart-ic, maci ad ac-alin idammen, maci ad tfezd, maci ad tekkat deg irwic, maci ad tebda ar telɛand, ayad ha hatin da yesbayan بأن bnadem ur iri anebyi nna ɣur-s d-ikcem. Anebyi, ilazem ɣif-nex ad t-nekrem, ilazem ɣif-nex ad islezziyen x yan wawal nna yaḍfuten, ilazem ɣif-nex ad t-nsirs deg wansa nna ira Mulana سبحانه وتعالى, leḥqac yan unebyi iɛezzan ay d iyya ɣur-c, iyya-t ɣer Ṛebbi سبحانه وتعالى قبل ذلك. Ad neddu a nra ma yennan lmuwaṭinin i micro-trottoir, nɛid إن شاء الله تعالى ncemmel awal-nnex. Tinnubya hiya lḥact iḥlan. Mec nraɛ tiqbilin timaziɣin, neɣ d imaziɣen iqburen, ttyassen s tinnubya bxuṣuṣ. Nekni imaziɣen ɛumuman akk i lmanaṭiq darna, dawret lqaḍiya n إكرام الضيف, ay waḥed aberrani yedda ɣer tmazirt, illa da t-nettekram, bac d asnagi d taziɣur, ad ɣif-naɣ yat ṣṣura iḥlan. Ɣunna nestqbal linbiya ɣunna tiḥla. Wa inni d ayenna ssiwɣ, illa lferq yal lbadiya d temdint. Zik ad ittas ɣer bab uxxam, ayen illan ɣer-s la k-issewji. Daxen da itekker kul ayen illan ɣer-s la ixzen-it, ak-t-id-issufuɣ. Ad iks n tlalla, ara ten-teṣṣaywun bi ḥit awd libtisama da takka yan ddawr axatar ad d-iddu unebyi. Ḥaliyan, ssnent da tekram ḍḍayf, ɣur-k mi zrazgin da. Ssnent da tekram ḍḍayf, da yeddu zer-sen, thallan dik-s, cinna s ayenna tixsan, lmaklat, si kulci ɛadi. Ad yisin mimec tga ḍḍiyafa ɣur imaziɣen, ɣir ad yeddu ɣer jbal, ɣer Laṭlas matalan. Ɣir ad iddu isem n qri taddart, in-asen terɣ-awen anebyi n Ṛebbi, idda ad yisin, idda ad yinni, bla nsawal. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin ad iddan i micro-trottoir, iwin-d yal lḥact nna ihemman bezzaf, wa hiya lmes'ala n ladab nna ixeṣṣan, ḥma-k ad nili zi winna tterḥabnin xef-s inebyawen. Leḥqac areḥḥeb n unebyi, lḥac nna imeqqur nn-ax isbayen ddin-nnex, yawi-t-id القرآن الكريم, yawi-t-id ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ixeṣṣa ad niyyi-t n leḥwayeǧ nna as nettawi lajer i إكرام الضيف neɣ d anebyi. Alli iɛayd lmes'ala n إكرام الضيف neɣ d ad nreḥḥeb s unebyi yal lḥac nna ibayen la i lafɛayel-nnex wala awd i haddrewin-nnex. Alli da nettafa yal insan adda ibnu taddart-ns, da ittaǧǧa yal lbit nna imeqqur i unebyi. Nna mi nettini nekkni ṣṣalun, taddart n inebyawen, da ttili tmeqqur, da ttili ɣur-s ccrajem, da ttili tessa yat tissi nna iẓil. Max? Leḥqac adday d-iddu unebyi ixeṣṣa ad yaf rraḥt-ns i taddart n unebyi. Adday d-iddu unebyi da tenzeɣ tmeṭṭut leḥwayeǧ nna zeddiyenin zi lkuzina. Da tenzeɣ aberrad d ṣṣinit d lkisan, d kull ayad illa ittuxzen i lmaryu, ur da hi-tenzeɣ tmeṭṭut ar d-iddu unebyi. Ayad kull max? Max alli yilla wiyad? Leḥqac nekkni nefhem zi ddin-nnex بأن Ṛebbi عز وجل yumeṛ-ax ad nthella i unebyi adda ɣur-s d-ikcem. Zi thella zi unebyi, ad as-tessud yat tissi nna iẓil, ad tɣimd xef tissi nna iẓil, ad tawid ɣer lbit nna iẓil nna izeddiyen, ad as-teččed lmakla nna izeddiyen i lemwaɛen nna izeddiyen, kull ayad ayenna ittiɛjibn i unebyi, ḥma-k ad iɛjib awd i Ṛebbi Subḥanahu wa taɛala. Ad awen-nɛawd xir lqist n ǧray lɛahd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, da tettbayan bi anna ddin-nnex ddin n ikram ḍḍayf, ddin n ikram unebyi. Idda-d yan unebyi ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-asen i yimeddukal-ns: "Ma i d-ittawin anebyi-ad ɣer taddart-ns?" Inna-as yan uryaz zi Lanṣar: "Nekkin ya Rasul Allah, mreḥba s unebyi-c." Aryaz-nna ur ɣur-s illi walu, lfaqir ayd iyya, ur ɣur-s illi walu. Wa maɛa dalika yefreḥ s unebyi n umazan n Ṛebbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yawi-d anebyi, ar-as ittreḥḥab, iccem-t-id ɣer taddart, tɣer-as tmeṭṭut i uryaz-ns, tenna-as: "A flan, hatin ur ɣur-x illi walu ma i d-itetta unebyi ttiwi-d." Inna-as: "A weddi, hatin anebyi n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." Inna-as: "Ma i d-illan?" Tenna-as: "A weddi, illi xas can cwi n lmakla, rix ad t-ssnux i icirran, ur ɣur-x illi walu." Inna-as: "Iwa xas ssenw-itt, ad nḥawel ad nsegn icirran, nc ayinna i unebyi-nnex. Anebyi meqqur ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam." Fiɛlan, tessnu tmeṭṭut ayinna, can cwi n lmakla nna tejjujed i warraw-ns, teddu ɣer warraw-ns, tesselha-ten alliy yen, sirsen-d imensi nna ɣa yečč unebyi, idrus uyinna, iy uryaz ammi idda usid, ammi tacemɛt texsi neɣ teqḍa, inna-as: "A wedda-k teqḍa, samḥ-ax hatin ur ɣur-x illi usid, iwa xas ečč." Ar itetta xas unebyi ixef-ns ad ur ittannay aryaz ur itetta walu. Ṛebbi ɛezza wa jella, netta i d iṭṭalaɛen xef wul, ma i d ijran i taddart n umeddakel n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuzen lwaḥy i Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yissin Nnbi ma i d ijran. Ɣer askka-ns, iɣer-as i uryaz-nna iṛeḥben s unebyi. Inna-yas: "A flan, hatin iɛjeb lḥal i Ṛebbi ɛezza wa jella s uyenna tyid, la cegg wala tameṭṭut-ic." لقد عجب الله عز وجل، g can rriwaya yaḍ, لقد ضحك الله تعالى من فلان وفلانة. Hatin iɛjeb lḥal i Ṛebbi ɛezza wa jella s uyinna tyam. Akteṛ min dalika, Ṛebbi ɛezza wa jella iyya di Lqur'an Lkarim yal layt da ttuqra xef ssabab n uyinna iyya uryaz-nna zi Lanṣar nna iṛeḥben s unebyi n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ntat i d-iyyan قول الله عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. يؤثرون على أنفسهم. Da ttertun yal lḥajt ḥdaǧǧan-t, walakin rtan-t i wiyyaḍnin, laḥeqqac imeqqur ɣur-sen, laḥeqqac imeqqur ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Kksen i ixfawen-nsen, ḥma ka cin i unebyi nna yessemɣur Mulana subḥanahu wa taɛala. Anebyi yal lḥajt nna imeqquṛ ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, ixeṣṣ ad ur ntettu lmes'ala-a, laḥeqqac da aɣul da nettannay bi anna midden aɣul da ttafafen zi unebyi, da aɣul da reggel zi yinebyawen, aɣul da ttannayen bi anna anebyi hatin iẓẓay ɣif-nnex, max, laḥeqqac ur nessin lqima yan linsan nna ɣer idda unebyi, yan linsan nna ithellan i unebyi, hatin iyya yal lḥajt taxatart nna da itḥubba Mulana subḥanahu wa taɛala. Ikramu ḍḍayf zi lumur nna ira ddin n Lislam ad diy-nex teqqim, ḥma-k ad iṭṭeɛna ddin-nnex. Ad nthella i unebyi, hatin yan lḥajt nna isbayan bi anna liman-nnex ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, hatin yan liman nna iṣḥan. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Hatin liman, ttajelli-ns neɣd lmeḍhar-ns mas itbayan, huwa adday tferḥed adday ɣur-c d-ikcem unebyi, ad ur ac ttalin idammen, han lxir axatar a ɣur-c d-iddan. Ad nraɛa i tseqsitin nna d-iddan i lmicro-trottoir, nɛid in ca Allahu taɛala, ya ncemmel awal-nnex. Ass n bjin zik d wass-a, illin grat-sen yiǧǧ umxalaf. Nnas n lbadiya, yeɛni intafat cwi kurama, lɛaks n medden n temdint. Lmuḍuɛ-nnex, lmuḍuɛ d aseqsa. Max allig illa lferq g temdint d lbadiya g lkram n unebyi? Max allig ur da tkram g temdint? Mani d-ikka ssbab neɣd allig ur iqqim uynna, yeɛni tizwiri cḥal aya? Matalan idda-d ɣer ican yiwen ur ssinex. Id meɛna fi ḥalat ur as-d ɣrix ɣer ɣur-i neɣd itran bi Ṛebbi nniɣ-as uhu, is ɣur-i illa can am itni d litm neɣd la? Aseqsi-inu, is isul uya tig n usnebji g usun, g lbadya ma din s taɛrabt, is isul, is illa g temdint, g temdint xend iɣrem zik illa dik-s uya? Is isul uya, ma d ida. Ma d-ittini ddin, matalan, lmawqif n ddin dɣi, matalan, itnaqes, yeɛni, tannaɣ n tinnubya, ḍḍahira. Tedda-d zi useqsi zi lmuwaṭinin nna d-iddan i micro-trottoir. Is illa ca lferq inger ḍḍiyafa neɣ d aṛeḥḥeb i unebgi, inger ayt lbadiya, winna llan i irḥal, neɣ d winna llan i temdint? Fiɛlan illa cwi lferq. Illa lferq i lmes'ala n ikram ḍḍif, ikram unebgi adda ɣur-s iddu. Da nttini bi anna ayt lbadiya, ayt irḥal, unna llanin berra, isul ɣur-sen lmes'ala n ḍḍif tmeqqur ɣur-sen, ɣur-s yat lqima. Max? Laḥqqac tamdint tbeddel dis kter bzzaf n leḥwayej. Bzzaf n leḥwayej ay da ttefraḍen xef ayt temdint, ɣur-sen iqella lmes'ala n ḍḍif. Illa winna yettinin bi anna ɣur-s taddart-ns tḍeyyeq, mec ɣur-i d-idda unebgi, aɣuri-ns, neɣ d adi, ččiwiyat, mani ɣa yeqqim, mani ɣa yeggan, mani ɣa yad. Ayad kull i'aṭṭer i lmes'ala n ikram ḍḍif, ikram n unebgi, nna imeqqur ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Ayt lbadiya, isul ɣur-sen lmes'ala n ḍḍif, lmes'ala n unebgi, yat lḥaǧt nna imeqqur. Da ɣur-sen iteddu unebgi, da is-s tterḥaben. Illa ɣur-sen ttisaɛ, mani ɣa yeqqim unebgi, mani ɣa yečč, mani ɣa yessu. Ayad da yettbayan bi annahu illa ɣur-x lferq. Ssu'al wis sin, lmes'ala n ikram ḍḍif, taɣul tqella ɣur-x i zzman-ad, fiɛlan. Fiɛlan illa ɣur-x uyad, max? Laḥqqac yewweḍ-ax-d ṣṣehd n ttamaddun, ttaḥaḍḍur nna yellan i lɣerb. Lmes'ala n ḍḍif ɣer midden nḍnin, yat lḥaǧt nna ur llin, a ɣur-s iddu unebgi, ixeṣṣa ɣur-s iqqim tassaɛt neɣ snat tassaɛin, ixeṣṣa iddu iberdan-ns. Ur ixeṣṣa ɣur-s iqqim bzzaf. Smid, ɣur-s taddart tmeẓẓi, ɣur-s ayad, ur ɣur-s illi mani ɣa yeqqim, ur ɣur-s illi mani ɣa yečč, yessu, mani ɣa yens. Ayad kull yewweḍ-ax-d awd nekkni inselmen. Yewweḍ inselmen, max alli ur neqqimi da nteqbal anebgi, ur neqqimi, da nreggel zi inebgawen, laḥqqac ẓẓayen ɣur-x, إلى غير ذلك, ayad kull idda-d, laḥqqac lmes'ala n ttaḥaḍḍur ayd ɣif-x i'aṭṭer. Ad nawi yan useqsi nna d-iddan zi ṣṣefḥa n Facebook, كيف نتعامل مع الضيف الثقيل؟ Fiɛlan, llan yitt inebyawen da ttiẓiyen. Ṛebbi عز وجل fiɛlan yumer-ax ad nefreḥ s unebgi. Ad t-nekrem, ad yečč ad isu, ad is-s nthella, ayad kull iẓil. Walakin llan yitt inebyawen nna iẓẓiẓin xef bab-nsen. Ar iɛayd winna da itegga, da itendam kull max alli t-iga. Wad ayd iyan ḍḍif, الضيف الثقيل. I ssunt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, da ax-ttini بأن الضيافة 3 أيام. Ḍḍiyafa nna yellan xef ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, 3 ayyam. Ayenna as-izra unebgi 3 ayyam, ha-t-in itɛedda cwi xef unna ɣer iqqima. Walihada llan yitts midden da iteddu yameẓ lɛuṭla, iddu-d ɣer umeddakel-ns i temdint neɣ di ca wansa ḍnin, iqqim ɣur-s 7 ayyam, 8 ayyam, itetta, yessa, إلى غير ذاك. Aya dis cwi n ttakalluf, dis cwi n ttakalluf, max? Laḥqqac unna ɣer teddid, hat-in ilazem ɣif-s a is-c irḥeb. Ilazem ɣif-s a c-isxater. Ilazem ɣif-s ad ac-ic ayenna iẓil i lmakla-ns, ad tssid, kull aya kull, ilazem ɣif-s. Walihada, ad ur ittiẓiy yan unebgi xef unna ɣer idda, ad issefsus ixef-ns, alli yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: وجائزته يوم وليلة. يوم وليلة. Ar mect-nni d kud ad ur zerrit 3 ayyam, anna as-d-zerrit 3 ayyam, is tɛedda-d xef yuk nna ɣer teqqimid, laḥqqac hat-in tkelleft yan lḥaǧt nna mi ur iɣi. إكرام الضيف, yan lḥaǧt nna imeqqur i ddin-nnex n lislam. Yan lḥaǧt nna mi ica Ṛebbi عز وجل, yan lḥaǧt taxatart i ddin-nnex n lislam, d Ramaḍan, da ax-ittsaɛad, ḥma-k ad d-nrar lɛalaqa-ad nna yaɣul da ittedrusen i lmujtamaɛ-nnex, وهي إكرام الضيف. Walihada, bnadem i Remḍan-ad, da itterḥab s midden, da ɣur-s feṭṭer, da ɣur-s ttettan, da ssan, laḥqqac Remḍan, yan wayur n linfaq, yan wayur n linfaq في سبيل الله. Ad ax-iy Ṛebbi zi winna teḥyunin ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, winna ihezzanin s ddin-ad. Ha nyuḍ, aytma d istma, ɣer acemmel n lḥelqa-ad nna iyan ikram ḍḍif. Da wen-ttinix ar awen-kkatex lmiɛad ɣer yan lḥelqa tujdidt, ar dis da wen-ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.